जय डुग्गर दोस्तो, अज्ज मैं मधुकर हुंदी इक नज़म, शर्त नांऽ दी नज़म तुंʼदे कन्नै सांझी लगा करन। दिक्खो, कुत्थूं तकर मैं इस नज़म कन्नै इंसाफ करी सकना, एह् हून तुस गै जानदे ओ। तुस सुनगेओ, तुस इसदा मुआयना करगेओ ते उसदे बाद गै एह्कड़ी गल्ल पता लग्गी सकदी ऐ कि मैं इस नज़म दी तैह् तकर पुज्जी सकेआं जां नेईं। इक कोशश लगा करन। दिक्खो, शर्त। बाअदब समें दे पारखियो, बेअदबी अक्सर होई जंदी। पत्थर उसलै परसिज्जलदे जिसलै कोई लाश टंगोई जंदी। बाअदब समें दे पारखियो, मधुकर केह् आखदे न, बाअदब समें दे पारखियो, ए समें दे पारखियो, बाअदब लोको, बुद्धिजीवियो, समाज दे उच्च श्रेणी दे लोको, ए समाज दे पारखियो, थुआड़े सत्ती बी केई बारी ऐसा होंदा ऐ कि गलत गल्लां होई जंदियां न, बेअदबी अक्सर होई जंदी। बेअदबी, थुआड़े सत्ती बी केई बारी बेअदबी होई जंदी ऐ। ऐसियां गल्लां होई जंदियां न समाज च। ए समाज दे पारखियो, उच्च कोटि दे लोको, समाज गी चलाने आह्ले लोको, ऐसा जिसलै होई जंदा ऐ तां पत्थर उसलै परसिज्जलदे जिसलै कोई लाश टंगोई जंदी। जिस बेल्लै कोई भोला-भाला आदमी, जिस बेल्लै कोई दयानतदार आदमी, ईमानदार आदमी, जिस बेल्लै कोई इनोसेंट आदमी सूली पर चढ़ी जंदा ऐ जां उसी सूली पर टंगी दित्ता जंदा ऐ जां उसदे कन्नै गलत गल्ल होंदी ऐ जां उसी लताड़ेआ जंदा ऐ, तां उस बेल्लै क्रूर कोला क्रूर लोक बी, पत्थर दिल लोक बी परसिज्जली जंदे न, रोई उठदे न। ए समें दे पारखियो, ऐसा होंदा ऐ और ऐसा होआ करदा ऐ। दोस्तो, जरा गौर करेओ कि मधुकर होरें इस प्रतीक गी, लाश टंगोने दा प्रतीक जेह्ड़ा ऐ, लाश टंगोने दा प्रतीक गै की लेआ? सवाल एह् ऐ कि लाश ते लाश ऐ, लाश कन्नै, लाश मतलब मुर्दा आदमी, मरी चुके दा आदमी, जां मारी दित्ते दा आदमी, उसगी टंगोने कन्नै की उʼनें जोड़े दा ऐ? मेरी समझ एह् आखदी ऐ कि उʼनें एह् टंगोने आह्ला प्रतीक जेह्ड़ा ऐ, एह् यीशु दे क्रूसीफाइड कोला लेदा ऐ, जिसलै उसी सलीब उप्पर टंगी दित्ता गेआ जींदे जी। ओह् आखदे न कि मतलब जिस बेल्लै इस चाल्ली दा जुल्म होंदा ऐ तां पत्थर दिल इंसान बी रोई उठदे न। ए समें दे पारखियो, एह् थुआड़े सत्ती ऐसा होंदा ऐ, केई बारी ऐसा होंदा ऐ, ऐसा नेईं होना चाहिदा। एह् ऐसा होंदा ऐ, नेईं ते उʼनें लाश टंगोने दा प्रतीक जेह्ड़ा ऐ, उʼनें की लैना हा? लाश ते नेईं ते दबोंदी ऐ जां फकोंदी ऐ, ऐसा गै होंदा ऐ, पर उʼनें सूली पर टंगने दा, सूली पर चाढ़ने दा प्रतीक जेह्ड़ा ऐ, उत्थूं लेदा ऐ। और किन्ना खूबसूरत लेदा कि बाअदब समें दे पारखियो, बेअदबी अक्सर होई जंदी। पत्थर उसलै परसिज्जलदे जिसलै कोई लाश टंगोई जंदी। उस बेल्लै किन्ना जुल्म होंदा ऐ इस धरती पर, इस इंसानियत उप्पर, एह् तुस सोची निं सकदे। जेह्ड़े समाज दे पारखियो बैठे दे ओ, सब्भै लोको, एह् सोचो, सोचो। अग्गें दिक्खेओ केह् आखदे न मधुकर होर, अग्गें केह् आखदे न, जुग कैसा अजब मदारी ऐ, बेगैरत मजमेदारी ऐ। सब भेत भुलेखे भाखे न, फ्ही बी कैसी लाचारी ऐ। दिक्खो, उʼनें मदारी दा प्रतीक लेदा ऐ, मदारी, युग मदारी ऐ। मतलब, मदारी ओह् जिसदा रियल लाइफ कन्नै कोई ताल्लुक नेईं होंदा। जिन्न मजमा लाना होंदा ऐ, लोकें गी बरगलाना होंदा ऐ, लोकें गी तमाशा दस्सना होंदा ऐ, अपने खेढ तमाशे दस्सियै ओह् लोकें गी पलचांदा ऐ। युग बी साढ़े कन्नै खेढ तमाशे करा करदा ऐ। एह् युग साढ़े कन्नै खेढ तमाशे करा करदा ऐ ते अस मजमेदार, अस उसी दिक्खा करने आं, अस उसी दिक्खा करने आं बेगैरत होइयै। असेंगी कोई, मतलब, साढ़ी गैरत मरी मुक्की गेदी ऐ, अस उंʼदे खेढ तमाशें च गै पलची गेदे आं। बेगैरत मजमेदारी ऐ, सब भेत भुलेखे भाखे न, फ्ही बी कैसी लाचारी ऐ। असेंगी पता सारा किश ऐ कि साढ़े कन्नै धोखा होआ करदा ऐ। असेंगी पता ऐ कि साढ़े कन्नै इक पखंड होआ करदा ऐ। असेंगी पता ऐ कि असेंगी बरगलाया जा करदा ऐ, धोखे दित्ते जा करदे न। उसदे बावजूद बी कैसी लाचारी ऐ, उसदे खिलाफ बोलने गी कोई त्यार नेईं। कोई आदमी, सारे चुप न, चुप, चुप। की चुप न? केह् कारण ऐ? केह् कारण ऐ? जरा दिक्खेओ, अग्गें केह् आखदे न ओह्, "न्हेरें दे झमेलें झम्मे दे, न्हेरें दे झमेलें झम्मे दे, लोई दे लारें बज्झे दे।" न्हेरें दे झमेलें, अस न्हेरे च, मतलब, इस चाल्ली दे झमेले, ओह् जेह्ड़ी साढ़ियां गलत गल्लां न, साढ़े आलै दुआलै जेह्ड़ा जाल बछाया गेदा ऐ, उसदे जाल च अस इन्ने पलची गेदे आं, झम्मी गेदे आं, इʼयां संगड़ोई गेदे आं जे असेंगी पता गै निं लग्गा करदा कि केह् करना ऐ। ते लोई दे लारें बज्झे दे, न्हेरें दे झमेलें झम्मे दे, लोई दे लारें बज्झे दे। इक आस ऐ छड़ी लोई दे लारें दी। भई हां, उʼनें जेह्ड़े भलेखे पाए दे न, उʼनें, उस समाज ने, उʼनें लोकें, ओह् षड्यंत्रकारी लोकें साढ़े आलै दुआलै जेह्ड़े भलेखे पाए दे न, ते कन्नै गै असेंगी एह् आश्वासन दित्ते दा कि बस लो होने आह्ली ऐ, बस लो होई गै होई समझो। उʼनें लारें च अस बज्झे दे आं, लोई दे लारें बज्झे दे, धुएं दे धुआंखे दे ताकें बड़भागें जाइयै सज्जे दे। दिक्खो किन्ना खूबसूरत प्रतीक लेदा ऐ। धुएं दे धुआंखे दे ताकें, ताक तुस सारे जानदे ओ, तौकड़े आस्सै पास्सै जेह्ड़े, ओह् अज्ज ओह्कड़ी गल्लां नेईं रेहियां, पर तौकड़े असें बड़े आस्था दे प्रतीक न। जेह्ड़े साढ़े इश्ट देवता न, उʼनेंगी रक्खने, कोई खास खास चीजां रक्खने आस्तै तौकड़े बनाए दे होंदे हे। ते ओह् धुआंखे दे जेह्ड़े, धुएं दे धुआंखे दे ओह् धूफ बत्तियां करी करियै जेह्ड़े असें ओह् उʼनेंगी हर बेल्लै सजाए दा, भाखे दा। अस बी उʼआं गै, साढ़े आलै दुआलै बी धूफ बत्तियां होई दियां न, अस बी धुएं दे धुआंखे दे ताकें दे बिच बैठे दे आं, विराजमान आं, और अपने आप गी बड़े भाग्यशाली समझा करने आं। बड़भागें जाइयै सज्जे दे अस उʼआं, ओह् आं, केह् आं अस? जीवन दे जुएखाने च बैठे दे घालां घाला ने। एह् धुएं दे धुआंखे दे ताकें बड़भागें जाइयै सज्जे दे। अग्गें दिक्खेओ केह् आखदे न मधुकर, अग्गें आखदे न, "कमजात कलम ने कीले दे, कमजात कलम ने कीले दे, हीलें दे हवाले भाला ने।" कमजात कलम ने कीले दे, हीलें दे हवाले भाला ने, जीवन दे जुएखाने च बैठे दे घालां घाला ने। कमजात कलम ने कीले दे। मधुकर आखदे न कि जेह्ड़े साढ़े आलै दुआलै ऐ, जेह्ड़े साढ़े समाज न, जेह्ड़ी साढ़ी राजनीति न, जेह्ड़े साढ़े धर्म शास्त्र न, जेह्ड़े सारे इʼनें जेह्ड़े साढ़े उप्पर निजम कानून बनाए दे न, निजम कानून, हीलें दे, एह् कमजात कलम ने कीले दे, कमजात कलम ने असेंगी कीलियै रक्खी दित्ते दा ऐ। इʼनें लकीरें दे बिच, इʼनें बंधनें दे बिच, इʼनें सारें गी, पूरे समाज गी, पूरी दुनिया गी। ओह् केह् न? ओह् आचार संहिता न, ओह् निजम कानून न, ओह् ऐसे बंधन न जिʼनें असेंगी कीलियै रक्खी दित्ते दा। कमजात कलम ने कीले दे, हीलें दे हवाले भाला करने। अस ओह् कोई सोचा करने आं कि केह् होई सकदा, छड़े हवाले न, हीलें दे हवाले, हीलें दे हवाले, हीले निं करा करदे, हीलें दे हवाले भाला ने, जीवन दे जुएखाने च बैठे दे घालां घाला ने। इस जीवन दे जुएखाने च बेहियै अस छड़ियां इस चाल्ली दियां घालां घाला करने आं। छड़ा सोची जा करने आं, छड़ा इʼयां विचारी जा करने आं, भई एह् केह् ऐ, इʼयां ऐ, इʼयां ऐ, एह् ऐ। बस कोई उसदे आस्तै, उस चा निकलने आस्तै, उस जाल चा, उस षड्यंत्र चा निकलने आस्तै कोई हीला निं करा करदे अस। एह् मधुकर होर, मेरी समझा दे मताबक ओह् एह्कड़ी गल्ल आखा करदे न, तां गै अग्गें एह्कड़ी गल्ल आखदे न, "भागें दे भोरें पेई जंदे जिसलै कोई रास लटोई जंदी।" भागें दे भोरें पेई जंदे जिसलै कोई रास लटोई जंदी। दोस्तो, भागें दे भोरें, भोरें दा प्रतीक केह् ऐ? भोरें पौना मतलब पूरी चाल्ली रूपोश, दुनिया कोला नवेकले होई जाना, न्हेरे च गुआची जाना, न्हेरे च गुआची जाना, कल्ले होई जाना। जिʼयां पूर्ण भगत गी राजा सलवान ने भोरें पाए दा हा, 12 साल आस्तै कुसा दे मूंह निं लग्गना। अस भागें दे भोरें पेई जन्ने आं, भागें दे भोरें पेई जंदे जिसलै कोई रास लटोई जंदी, जिसलै साढ़ा सब कुछ लटोई जंदा ऐ, ते अस सारा ते सारा जेह्ड़ा दोश ऐ, जां चुप करी रौह्ने, साढ़े भाग गै ऐसे हे, अस केह् करना? एह् भागें दी गल्ल ऐ, अस किश नेईं हे करी सकदे। एह् भागें दी गल्ल ऐ, जो साढ़े भागें लखोए दा हा, उʼऐ होना हा। एह् सारा मधुकर होरें प्रतीक उस चाल्ली दा लेदा, मिगी लगदा ऐ। और दिक्खेओ, दिक्खेओ, भागें दे भोरें पेई जंदे जिसलै कोई रास लटोई जंदी, बाअदब समें दे पारखियो, बेअदबी अक्सर होई जंदी। पत्थर उसलै परसिज्जलदे जिसलै कोई लाश टंगोई जंदी। ते में इक गै बंद अजें एह् तुसें गी सनाई सकेआ, दो बंद इसदे होर न। वीडियो लम्मा होआ करदा ऐ, इस करियै में इत्थें गै विराम देना चाह्ङ और चाह्ङ कि तुस इसी जरूर सुनो, जरूर सुनो, इसदे उप्पर सोच विचार करो। तुसें गी ठीक लग्गै ते कॉमेंट बी जरूर करेओ और कॉमेंट दे कन्नै कन्नै इसी शेयर बी जरूर करेओ, सब्स्क्राइब बी जरूर करेओ, ताकि एह् मते लोकें तक्कर पुज्जै ते तुंʼदे तक्कर बी एह् गल्ल पुजदी रʼवै। और इक गल्ल होर में तुसें गी आखना चाह्न्नां कि 28 नवंबर गी मधुकर हुंदा जन्म दिवस ऐ, उसी पूरे उत्सव दे आंगर अस मनाचै। आओ सारे अपनी अपनियां कविता पढ़चै, अस इत्थै गुढ़ै मनाने आं। तुसें गी सारें गी पूरे दे पूरा निमंत्रण ऐ, आओ, सादा ऐ। इस नज़म गी, इस व्याख्या गी जरूर सुनेओ और उसदे उप्पर गल्ल जरूर करेओ कि एह् तुसेंगी एह् गल्ल उत्थूं कर पुज्जा करदी ऐ जां नेईं पुज्जा करदी। क्या एह् गल्ल जेह्ड़ी में आखी ऐ, एह् कुतै गल्ल बनका दी बी ऐ जां नेईं बनका दी? ते सब्स्क्राइब बी जरूर करेओ। जय डुग्गर।